Ichil u t'aan k lu'umil ti' ku ts'o'okol u juum a t'aani'. U ts'o'okbesa'al a'almajt'aano'ob. U je'ets'el a'almajt'aano'ob wa bix kun meyaje' u ya'abil ku beeta'al tumen máako'ob mix u yojelo'ob bix yanil maaya kaaji'. Ba'ale' ku tukultiko'obe' bey kun utstal le kuxtalo', bey kun yantal jets'eknakilo', ba'ale' ya'ab ba'ax suuk u beetik wíinik tu kaajale', ku kanik ti' u yuumo'ob, ti' u noolo'ob wa ti' u láak' máak tu kaajalo'ob. Ti' le k'iino'oba' ya'abach talamil yaan tu paach. Tumen ko'ox a'alike' le gringoso'ob, le máaxo'ob ku taalo'ob Estados Unidoso', leti'obe' ko'ox a'alike' hasta ku ts'a'abal u permiso ti'al u ts'oonko'ob le kéejo'. Le máako'ob ku meyajo'ob te' k'áaxo', je'ex te' banda Sibche', banda Tiholop, banda Yaxcabáo'. Leti'obe' ko'ox a'alike' jump'éel necesidad ti'obe', le kéen jóok'ok'ob, kéen xi'iko'ob tu ichkoolo'ob, le kéen k'uchko'ob tu ichkoolo'ob, yaan k'iine' tun jaanta'al le ixi'im ti'ob men chi'ik ma', ko'ox a'alik ma' taak u jaantko'ob jump'íit bak' yéetel le kéej ku ts'oonko'ob. Le kéen jóok'oko'ob te' carretera tu'ux ko'ox a'alik ts'o'ok u ts'oonko'ob, kuchmo'ob le kéejo', ma' ti' yaan le máaxo'ob ajk'atuno'obo', ku ya'ala'al ti'obe': un momento, tienes un delito. Le talam je'ela', tu le maaya kaajo' leti'e' ko'ox a'alike' chéen ti'al u béeytal u janal ku kaxtik u beetik le ba'al je'ela'. Pero le ko'ox a'alik le a'almajt'aano'obo' ma' keet yéetel le tuukul yaan ti' maaya kaajo'. Kex yaan ku k'aaba'tik la ley de los pueblos mayas way ti' Yucatáne', pero na'antak bejla'e' es letra muerta. Ma' kaaj ku aplicar k'áat u beeli'. In tuklike' ti' le k'iino' ma' ka atenderta'ak kaajal je'ex Yaxcabá, ba'ax in wa'alik banda Tiholop. Ka e'esak ti'ex Profepa, Semarnat, ti' le k'iino' tun detenerko'ob le máaxo'ob ko'ox a'alik ku meyajtko'ob si', ku jo'osiko'ob ba'alo'ob tu ba'paach le k'áaxo'. Entonces le ba'alo'ob je'elo'oba' leti' kun jo'osik táanile' de que le u meyajil le k'áaxo' tak ti' le k'iino'oba' je'el u béeytal u jóok'ol táanil yéetele'. Ma' ma'e', ti' le k'iino'oba' ma' keeti', ma' keeti' ko'ox a'alike' le a'almajt'aano' yéetel le je'ela', kex ko'ox a'alik ts'íib k'aja'an, pero ma' jo'osa'ak táanili'. Y ti' le je'ela' ku falta ko'ox a'alike' u sáasilkunta'al túun ti' kaajale' tu'ux yaan tuláakal le ba'axo'ob peech óol ku kuxtalo' yéetel bix u béeytal u jóok'ol táanile'. Pero tu paach xan le je'ela' k'a'ana'an xan u yookol u paalalo'obe', ka béeyak xan u na'atiko'obe' bix kéen u yáantil le máaxo'ob yaan tu ba'paach le talamil je'ela'. Tumen láayli' na'an je'ex u k'aaba'tik asesoreso', na'an u paalal le paalalo' ko'ox a'alik ma' le máako'ob ku kanko'ob le ba'alo'ob tu paach le a'almajt'aanila'. Yaan k'iine' ma'ach u suuto'ob tu kaajalo', kéen ts'o'ok u xooko'ob tuláakale', jach muy bien, ti' ku ts'o'okli', mun suuto'ob tu kaajalo'. In tuklik túune' ti' le k'iino'oba' k'a'ana'an u ch'a'ajo'olta'al, u jeel k'ajóolta'al yéetel u ka'ansa'al yéetel u yila'al tuláakal le ba'axo'ob yaan tu paach le ba'axo'ob peech óol u kuxtal le máaxo'ob meyaj le k'áaxo'ob, men ti' le k'iino'oba' ya'abach talamil ku máansiko'ob. Míin ya'ab wale' tumen yane' mina'an máax tsolik ich maaya le ba'ax unaj u tsolik le máaxo'ob, le beetik yaan ya'ab máaxe' k'ala'antako'ob ti' tu kúuchil ya'alaj cárcelo'. Le o'olal tumen mina'an juntúul máak ka u beet u t'aanil le je'elo', ya'ab máaxe' ma' yojlo'ob t'aan maayai', ma' tu na'atiko'ob. Yaan máako'obe' chéen maaya yojel u t'aano'ob. Le o'olale' ma'alob wa ka ts'a'abak ti' jump'éel ma'alob a'almajt'aane' ka béeychajak le ku ya'alalo'. Jach seten ma'alob wa ku taal ti' bix u kuxtal maaya kaaj le a'almajt'aano'ob way t lu'umilo'. Ichil u t'aan k lu'umil ti' ku ts'o'okol u juum a t'aani'. Jun jaats tsikbalo'ob beeta'an tumen u jala'achil u lu'umil Yucatán yo'olal u mola'ayilo'ob Sedeculta, Conaculta, ichil u noj meyajil ti'al u kaláanta'al u k'a'ajsajil Yucatán.